السلام. يا محمد. محمد، صورة، صورة. السلام يا محمد. يلا، مع السلامة، اللي عاوز يمشي. أبو حميد. طبعا الشرطية مش عارفة كثير عشان يخلصوا. محمد، السلام يا أبو حميد. محمد، دير بالك على حالك. سلم على منى. حملة ومجزرة ترتكب بحق الصحفيين. ألف سلامة لزميلتنا نجوى سمري. هلا بجيب، عند محل الأواعي هذا. في كان محل أواعي.